İoannın ilk kiyadı. 2. bölüm. Bunnarı yazêrım sizä, ki günah yapmayasınız. Ama eer bir kimsey yaptıysaydı, bizim Bobada aracımız var, dooru olan İisus Hristos. Odur acıyannık kurbanı bizim günahlarımız için. Diil sade bizim için, ama bütün dünneyin günahları için. Bundan annêêrız, ani tanıdık Onu, eer tamannarsaydık Onun sımarlamaklarını. Kim deer: "Bän Onu tanıdım", ama sımarlamaklarını tamannamêêr, o bir yalancı, da onda yok aslılık. Ama kim tamannêêr Onun sözünü, hakına onda Allahın sevgisi doluluktan var. Bundan tanıyêrız, ani biz Allahtayız. Kim deer, ani o Allahta bulunêr, o lääzım yaşasın da ölä, nicä İisus yaşadı. Sevgili kardaşlar, yazêrım sizä diil bir eni sımarlamak, ama eski sımarlamayı, ani siz baştan kablettiniz. Eski sımarlamak o sözdür, ani taa baştan işittiniz. Ama yazêrım sizä hep okadar bir eni sımarlamak, angısının aslılıı görüldü nicä Hristosda, hep ölä sizdä dä. Zerä karannık geçer, da hakına aydınnık şindi aydınnadêr. Kim deer, ani aydınnıkta bulunêr, ama kendi kardaşından azetmeer, o taa karannıkta bulunêr. Kim kardaşını sever, o aydınnıkta kalêr. Ona yok bişey kösteklenmäk için. Ama kim azetmeer kardaşından, o karannıkta bulunêr. Karannıkta gezer da bilmeer, nereyi gider. Zerä karannık onun gözlerini kör eder. Yazêrım sizä, uşacıklarım, zerä sizin günahlarınız afedildi Onun adının hatırı için. Yazêrım sizä, bobalar, zerä siz tanıdınız Onu, kim taa baştandır. Yazêrım sizä, delikannılar, zerä siz kötü olanı ensediniz. Yazêrım sizä, uşaklar, zerä siz Bobayı tanıdınız. Sizä yazdım, bobalar, zerä siz tanıdınız Onu, kim taa baştandır. Sizä yazdım, delikannılar, zerä siz kaaviysiniz, Allahın sözü sizdä kalêr, hem kötü olanı ensediniz. Sevmeyin dünneyi hem ne var bu dünnedä. Kim sever dünneyi, onda yok Bobanın sevgisi. Zerä hepsi, ne var bu dünnedä, tenin hamelleri, göz mayıllıı hem yaşamak şişkinnii diil Bobadan, ama bu dünnedän. Dünnä hamellerinnän geçer, ama kim Allahın istediini tamannêêr, o diveç yaşar. Bän sizä yazdım diil, ani aslılıı bilmeersiniz, ama onuştan, ani bilersiniz hem annêêrsınız, ani hiç bir dä yalan aslılıktan gelmäz. Herkez, kim atılêr Ooldan, onda yok Boba, ama kim açık kableder Oolu, onda var Boba. Onuştan ne baştan işittiniz, o sizdä kalsın. Eer sizdä kalarsaydı, ne baştan işittiniz, ozaman siz kalacınız hem Oolda, hem Bobada. Budur adamak, ani O bizä adadı, diveç yaşamak. Bunnarı yazdım sizä onnar için, ani bakêrlar sizi aldatmaa. Ölä ki, uşacıklarım, yaşayın Onda, ki açan O görünecek, olsun kıyışmamız da utanmayalım Onun önündä, açan gelecek. Eer siz bilirseydiniz, ani O dooru, ozaman biliniz, ani hepsi, kim yapêr dooru, Ondan duulmuş.